नेवाः समुदाय दुने बिस्कं पहः वःगु जाति उदाय् जाति। थ्व हे उदाय् जातिया म्हसीका, उदाय् गतिविधि, उदाय् व्यक्तित्व नाप खँल्हाबल्हा दुथ्याःगु ज्याझ्वः। उदाय् समाजया न्ह्यब्वया थ्व खः उदाय् सः। न्यनेगु ल्वःमंकादी मते। हरेक बुधबार सुथसिया 8 ता ईया बुखँ लिपा। उदाय् वर्गयात इनाप। तच्वया वइच्वंगु विधि व्यवहारयात क्वपालेगु निंतिं सकल उदाय् वर्गयात थुगु बुँदा न्यंकाच्वना। सकसिनं थुकियात नाला काइ धइगु भलसा कयाच्वना। विधि व्यवहार धइगु उदाय् परम्परा, सभ्यता व संस्कृतिया चिं खः। यानाच्वनागु विधि व्यवहारयात अर्थ थुइकाः संस्कृति व परम्परा ल्यंका तयेमाःगु ल्यंका तयेगु, म्वाःगु त्वःता छ्वयेगु याये। माःमाःथाय् परिमार्जन याना वने। शुद्ध उदाय्‌तय्‌गु विधि व्यवहारयात संरक्षित याना तये। आधुनिकताया नामय् विकृति मयाये। ई कथं न्हू पुस्तायात ल्वय्‌क नालाकाःगु न्हू व्यवहारयात नं परम्परा रीति मस्यंक नालाकाये। उदाय् समाज आर्थिक रूपं मिश्रित समाज जूगुलिं सकल उदाय्‌तय्‌सं हरेक आर्थिक वर्गं नं नालाकाये अःपुगु कथं नियम दय्‌के। व्यवहार यायेबलय् सम्पन्नताया आडम्बर मवय्‌के। अनावश्यक आर्थिक भार वइगु ज्या मयाये। मचा बुसांनिसें इहिपा तकया व्यवहार फुक्क हे लसताया ज्याखँ जूगुलिं लसता प्वंकेगु नं मनूया स्वभाव खः धइगु लुमंके। थौंया ई ल्वय्‌क ईया बचत यायेकथं ज्यूथाय् तक अःपुक व भचा इलं गाकाः विधि व्यवहार क्वचाय्‌केगु पाखे बिचाः याये। नेपाल देया उदाय् झीपिं, उदाय् झीपिं, भाषा, साहित्य, कला, संस्कृति ज्वनापिं, उदाय् झीपिं तुलाधर कंसाकार स्थापित व शिलालिक। ताम्राकार, सिकलाकार व सिन्दूराकार, मणि व शिलाकार, गुफो स्वाम स्वापी। मणि जानेका छेँ जक मखु, देय्‌कामि झीपिं। छगू हे धर्म, छगू हे भाषा, छगू हे बानी। समाज बुंगु साया माते। ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। युट्युब च्यानल व फेसबुक पेज पाखें न्यनादियाच्वंगु ज्याझ्वः उदाय् सः एपिसोड 458 गुया जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित व उदाय् सः टिम पाखें ज्याझ्वः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस यानाच्वना। आः वयेत्यंगु 1144 दँया यःमरि पुन्हिया लसताय् नं सकल नेपाःमिपिन्त यक्व यक्व भिन्तुना देछासें व हे यःमरि पुन्हिया लसताय् थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु त्यःछिं त्यः म्ये हाय्‌काः थौंया ज्याझ्वःया शुभारम्भ यानाच्वना। स्वरे त्वःतिके माःगु। प्यछि प्यः, भक्क छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः। चिकु चिकु धया थर थर कात, हाकुमय् चाःछः थुके छकः स्व। पालो पालो थाःगु लुमया वइगु, ध्यचुलि माःसां त्वःति मखु स्व। कोचाल सामाच्या लिलातःगु ज्यामिया। कोचाल सामाच्या लिलातःगु ज्यामिया। धिलापुनि हवया यमरी फोवया। फोनानेगु यमरी चाकुमाकु धाः। फोनानेगु यमरी चाकुमाकु धाः। प्यछि प्यः। न्यंचरा न्यंचरा थुके छकः स्व। प्यछि प्यः, भक्क छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः। झीगु तजिलजिया स्वां नं वय्का। झीगु तजिलजिया स्वां नं वय्का। केफुबिया मन तया जिमि नुगः न्हीका। यक्व यक्व सुवादु हानं नाप लाय्का। यक्व यक्व सुवादु हानं नाप लाय्का। प्यछि प्यः। प्यः सिं प्यः, बक सिं प्यः। प्यछि प्यः, बक छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः, लातापाता कुलिचा जू छि प्यः। थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु त्यः छिं त्यः धाःगु म्ये धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापितपाखें दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस देछानाच्वना। झीगु थ्व ज्याझ्वः न्ह्याबलें बुधबार थ्व हे युट्युब च्यानलं अपलोड जुइगु जूनिं झीगु थ्व official YouTube channel like, share व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यानाच्वना। नापं झीगु थ्व हे लिंक फेसबुक पेजय् नं शेयर जुइगु जूनिं झीगु अफिसियल फेसबुक पेज नं शेयर व लाइक यानादीत इनाप यासें आः धाःसा जि ज्याझ्वःया दकले न्हापांगु बचा हाकःगु दिपापाखे वने। दिपा धुंकाः थौंया उदाय् बुखँ नापं बुद्ध जीवनी न्यने। नेपाः देय्‌लय् फेशन डिजाइनिंग कोर्स 4 दँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत 40 दँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेशन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः 4377201, 4377201। थःगु जलस्यें किडनीया बारे सीकादिसँ। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक शनिबार सुथ 7 बजे निसें 9 बजे तक। फुक्क टेस्टया निंतिं 25% डिस्काउन्टया व्यवस्था नं दु। कन्सल्टेन्ट युरोसर्जन डाक्टर सन्जेश भक्त श्रेष्ठ, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. जँ स्याःगु समस्याया जाँचया निंतिं निशुल्क डाक्टर परामर्श हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 ई निसें 6:30 ई तक। प्रोफेसर डाक्टर रविन्द्रलाल प्रधान लिसे। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. गनं छितः न्हाय्पंया समस्या ला मदु ला? न्यनेगु क्षमता म्हो जुयाच्वंगु खः ला? यदि खःसा, थौं हे जाँच यानादिसँ। न्हाय्पंया ल्वय्‌या लक्षणत न्हाय्पनं म्हो ताइगु, न्हाय्पं हालीगु, न्हाय्पनं पीप वइगु, नवइगु, न्हाय्पं स्याइगु, इकुसे च्वनीगु। न्हाय् न्हाय्पं गःपः ल्वय्‌या वरिष्ठ विशेषज्ञ डाक्टर झीके दु। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बिहिबार न्हिनसिया 4 ताः इलय्। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपाः धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उराय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया दकलय् न्हापांगु ब्वपाखे वने। थौंया दकलय् न्हापांगु ब्व खः बुद्ध जीवनी। झासँ झी सहकर्मी मय्‌जु लोचन तारा तुलाधरजुपाखें थौंया बुद्ध जीवनी न्यने। ज्वजलपा सकसितं। उराय् सः अन्तर्गत बुद्ध जीवनी न्यनाच्वनादीपिं सकसितं थ्व ज्याझ्वस लसकुस यानाच्वना। बुद्ध जीवनी अन्तर्गत जिं थीथी व्यक्तित्वपिनिगु म्हसीका बिया वयाच्वनागु खः। थौं थन खुज्जुत्तरा धाःम्ह छम्ह उपासिकाया बारे जिं कनेत्यनागु दु, न्ह्यब्वयेत्यनागु दु। खुज्जुत्तरा धयाम्ह छम्ह भचा क्वय्‌यु जातय्‌म्ह न्हापा, क्वय्‌यु जातय्‌म्ह छम्ह मिसा मचा खः। व चाहिँ व यक्व हे ज्या यानाः नयेमाःम्ह का, ज्या यानाः नयेमाःम्ह। अले व हानं लंगरी नं का, खुत्यां कयाः जुइमाः, अले वइत भचा जीविका थाकु। तर व चाहिँ नि उ इलय् मखुला कोशाम्बी धयागु देशया जुजु, उदयन नाम जुजुया महारानी, श्यामावती धाःम्ह महारानी वइत दासीया रूपय् ज्या बीका। अले व दासी धयागु न्हापा ज्या याइपिन्त दासी धाइ, थौंकन्हय् ला वया चलन मन्त। अले व दासी रूपय् वं ज्या यानाच्वन, मखुला। अले वं चाहिँ नि महारानी छु ज्या बियु धाःसां, वइत न्हिं न्हिं बियु ज्यामध्ये छता 8तका धिबाया स्वां न्याकः छ्वयेगु। थः पुजा यायेत 8तका धिबा, झीगु हिसाबं 8तका धयागु खः, तर उ इलय्, बुद्धया इलय् कार्षापण धयागु जुयाच्वन ला। अले वइ थः मालिकनीया लागि वं स्वां न्याःवनी। तर वं छु याइ धाःसां 8तका धिबा बिया छ्वइ, 4तका थःत काइ, मेगु 4तकाया जक न्यानाः यंकी। आः व महारानीं ला छुं मस्यू नि, गुलि हल उलि खः धकाः च्वंच्वं जुल। अले न्हिं न्हिं थें स्वां न्याः वंबलय् छन्हु चाहिँ वं लँय् चाहिँ नि छथाय् जंगलय्, लँय् लाःगु जंगलय् सिमा क्वय् छम्ह चाहिँ तसकं हे शान्त मूर्तिम्ह व्यक्तिं चाहिँ व प्रवचन बियाच्वंगु खनी का। अले व सु धायेबलय् व ला भगवान बुद्ध हे जुयाच्वनी। फुक्कसियां तसकं बांलाक शान्तपूर्वक न्यनाच्वंगुलिं वइ नं गथे खः धकाः चाहिँ नि न्यं वनी का वं। मेमेपिं थें छसिलिक च्वनाः फ्यतुनाः न्यन। न्यनाच्वंबलय् न्यं न्यं वइत छुं छुं थःम्हं थू थें जुयावल, मखुला, मनय् शान्त वः थें जुयावल। अले भगवान बुद्धं गया किसिमं खँ कनाच्वन बियाव धाःसा थःथःपिनिके दु, मखुला, आचरण अशुद्ध आचरण का, दुराचरण जुयाच्वन धाःसा थःपिन्सं हे चाय्‌का कायेमाः। चाय्‌कु चाय्‌कुं यंकेबलय् उकिया कारण सिया वइ, मखुला, भिंगुसा भिंगु, मभिंगुसा मभिंगु धयागु खँ नं थःथःम्हं हे यथार्थ रूपं खना वइ। उकिं झीसं चाहिँ थथे सीका च्वनेमाः, थुकियात सम्यक दृष्टि धाइ धकाः चाहिँ थथे थथे किसिमं उपदेश बिया बिज्यानाच्वं। अले व खुज्जुत्तरां न्यनाच्वंबलय् वइत गनं गनं चाहिँ नि एकदम थुया वः थें जुल, मखुला। न्हू खँ न्यना थें नं जुल, उइत न्हिपु स्वनीगु एकदम। थ्व मंगलमय उपदेश ला झीसं ला नाला कायेमाःगु थें च्वं धकाः चाहिँ नि उइ मतिइ वइ का। व खुज्जुत्तरा धइम्ह मिसा मचा, मिसा व बुद्धिमानम्ह खः मखु ला, तर अय्‌नं जीवनय् धयागु अथे द्वं द्वं ज्या याये लाइ नि। तर चाहिँ नि वं धायेसातं, थ्व खँ न्यनेसातं वं एकदम थुइका काइ का। अले थ्व अनित्य संसार मखु ला, थःम्हं ज्वनावनीगु छुं हे दु नं मखु, दु हे मदया वनी। थ्व अनित्य संसारय् नं जिं चाहिँ नि थ्व स्वां न्यायेबलय् थ्व चोरी यानाच्वनागु थें जुल नि, थ्व ला खुया कयाच्वनागु थें जुल नि। 8र्का बिलुइ 4र्का ला खुया कयाच्वनागु जुल। थःथम्हं तुं सिक्क सुख मन्त। जिं थः मालिक, जितः विश्वास यानातयातःम्ह मालिकनी प्रति हे जिं थज्याःगु ज्या याये लात। राजाया हिसाबय् नुगः मछिनी का, दाह जुया वइ मखु ला। अथे मखु, आः जु जुइ धुंकल। आवंनिसें जिं थज्याःगु ज्या याये मखुत। अले थ्व खँ कनेबलय् मालिकनीं नं ब्वः ब्यूसां थ ब्यु, जिं चाहिँ नि थः खःगु खँ, सत्य खँ ला जिं कं हे कने। छाय्‌धाःसा जिमि मालिकनीं नं थपाय्‌चः जितः विश्वास यानातःगु दु। आवंलि जिं, न्हापा मस्यूबलय् ला मस्यू, आवंलि जिं भगवान बुद्धया उपदेशयात न्यनेगु जक मखु, धात्थें पालना याये धकाः थःथम्हं तुं दृढ संकल्प याइगु वं। अले कन्हय् खुन्हुनिसें वं गुलि खः उलि हे धिबाया स्वां न्यानाः यंकी। अले मालिकनी श्यामावती महारानी नं गजब चाल मखु ला। छुं नं मधाः वं पहिला। छन्हु अप्वः दत, अय् जुजुं न्हिन्हि हे स्वां ला अप्वः हे हइच्वन वं। आ, प्यन्हु न्यान्हु दसेंलि ला छकः न्यँ हे न्यनेगा धकाः चाहिँ धाल। गे खुजुत्तरा, छं न्हापा न्हापा स्वां न्याके छ्वयेबलय् ला थुलि गुबलें मरु। आः चाहिँ प्यन्हु न्यान्हु दत, छं ला स्वां गाक्क हे हइच्वन थ्व, छु जुल थ्व धकाः चाहिँ न्यन। अले न्यंबलय् व थःथम्हं तुं चाहिँ आ छखें ला व मछाःला धाये ला ग्यात धाये मखु ला। अय्‌सां नि वं खँ सुचुकायेत बिचाः मयाः मखु ला, सत्य खँ नं ल्हाये ल्हाये। जुजु, जितः महारानी, आ जितः क्षमा याइ ला अथवा सजाय बी ला, छु यायेमाल याइ, जिं व भोग यायेत तयार दु धकाः चाहिँ थःगु मन बल्लाकाः वं सत्य खँ हे कनेगा। क्षमा यानाबिज्याहुँ महारानी, जिं न्हापा न्हापा प्यर्का दां हे जक स्वां न्यानागु खः। छन्हु चाहिँ नि जिं भगवान बुद्धया उपदेशयात छु लात, अन न्यंवनाबलय् जिं चाहिँ थःत थःम्हं मखु ज्या यानाच्वनागु धइगु चाहिँ नि चाल। अय्‌जुयाः जिं अपसंनिसें गुलि खः उलि हे दांया चाहिँ नि स्वां न्यानागु याना। अले महारानी नं ला बुद्धिमानम्ह। आ, वया खँ न्यनाः वयात ब्वः बीसिकं नं वं थःगु भूल स्वीकार याःबलय् खुसी हे जुल। अले उलि भगवान बुद्धया उपदेश न्यनाः व थःत थःम्हं थथे ह्यूपाः हये फु धइगु ला तसकं हे बांलाःगु खँ जुल। आ, जिं नं ला भगवान बुद्धया उपदेश न्यनेमाली धकाः चाहिँ नि वं भगवान बुद्धप्रति चाहिँ नि एकदम श्रद्धा जुयाः दइवल हं वया। अले व दिनंनिसें वं महारानी खुजुत्तरायात, छं खःगु खँ ल्हात, खःगु ज्या नं यात, छं चाहिँ नि थःत थःम्हं सुधार याये नं यात, उकिं जि लय्ताः। आः कन्हय्‌निसें छं भगवान बुद्धयाथाय् न्यनागु उपदेश जितः नं कनेगु या। जिपिं ला महारानीपिं याकनं काचाक्क पिहां वने मज्यू मखु ला। अय्‌जूगुलिं छं हे जिमित उपदेश न्यंकः वा धकाः चाहिँ नि धाइगु। अले धात्थें वं अथे खुजुत्तरां चाहिँ नि उपदेश न्यंवनेगु, महारानीत कनेगु यानाः चाहिँ नि यानावंच्वन। अथे जूबलय् व महारानी नं एकदम गुण स्यूम्ह, गुणकारीम्ह जूगुलिं वं महारानी, जितः चाहिँ थुकिसिमं वं धर्मया रसपान याकूम्ह जूगुलिं खुजुत्तरायात नि, आ छ दासी मुक्त जुल, छ नं थनयाम्ह, आयुष आपांसा दरबारयाम्ह स्टाफ थें हे छ व तहलय् थ्यन, छ आः दासी मखुत धकाः चाहिँ नि दासी, दासत्व मुक्त यानाबीगु वयात। अले उलि जक मखु, आ वं व खुजुत्तरां कंगु न्यनाः थःत थःम्हं वं नं धर्मया खँ ल्हानाः व खनाः एकदम लय्ताल। लय्ताल। अथे थें यायां खुजुत्तरां चाहिँ नि महारानी जक मखु, महारानी नाप नापं वइ सेविकापिन्त नं व खँ धर्म उपदेश भगवान बुद्धयाथाय् न्यनाः लुमंकाः कंयु जुल। अले थःम्हं न्यना थें सय्का सीका थें थःगु व्यवहारय् नं वं छ्यलाच्वंगु जुल का। न्यंगु जक मखु मला, न्यंगु जक मखु, क्यना जक नं झीत थःगु जीवन ला सुधार याये जुइ मखु। न्यनाः नं उपदेश मेपिन्त कनाः नं थःगु व्यवहारय् सुधार यानाच्वंम्ह जुल व। थ्व फुक्कं खनाः अले भगवान बुद्धं नं वइत छम्ह धन्य खः। खुजुत्तरा एकदमै बांलाः, वं यानाच्वंगु व्यवहार बांलाः, वं सय्काच्वंगु बांलाः, वं सय्के नं यक्व हे फत। न्यनावनाव लुमंकाः कंवनीगु धइगु नं तसकं हे छगू तःधंगु ज्या खः। अय्जूगुलिं वइत बहुश्रुत दुम्ह उपासिका मध्ये सर्वश्रेष्ठम्ह खः धकाः चाहिँ नि, व एतदग्ग पदवी धइगु, अग्रस्थान पदवी खुजुत्तराइत चाहिँ नि बहुश्रुत दुम्ह, अथे धइगु यक्व न्यने फुम्ह, न्यनाः थुइके फुम्ह धइगु किसिमं वइत अग्रस्थानय् उपाधि बिल भगवान बुद्धं। आः थज्याःगु भति ज्ञानया खँ झीसं नं सय्कातये बः धकाः जिं थौं थ्व बुद्धया इलय् घटना न्ह्यब्वया जुल। थौंयात थुलि हे याये। साधु, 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 भवतु सब्ब मङ्गलं। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मय्‌जु लोचन तारा तुलाधरजुयात। वय्कलं झी सकसितं थौंया बुद्ध जीवनी कनादिल। अथे यानाः छिकपिन्त नं छुं नं शिक्षा दीक्षाया खँत कने मन दुसा जिमित सुचं बियादीत इनाप यासें आः हाकनं छकः बचा हाकःगु दिपापाखे वने। दिपा न्ह्यः झीगु थ्व अफिसियल युटुब च्यानल व फेसबुक पेज लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यानाच्वना। नेपाः देय्‌लय् फेशन डिजाइनिंग कोर्स 4 दँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत 40 दँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेशन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः 4377201, 4377201। उफ, थ्व स्याः व स्याः हे मदुगु। वय् ला धइगु, थथे यानाच्वनां मजिल। झासँ छकः फुल बडी चेकअप याः वने नु। गन क्यं वनेगु धकाः, थिके धकाः मस्यू ला? मखु धयां, जमलय् दुगु सुविधा सम्पन्नगु ग्रान्डी सिटी हस्पिटलय् दंक बांलाक फुल बडी चेकअप यानाच्वंगु दु। हजुर, शनिबारया विशेष प्याकेज, 5560 वंगु बेसिक प्याकेज आः 2500 जक। नापं 13440 वंगु बोन मिनरल, सिटी स्क्यान नापं दुगु स्पेसल प्याकेज आः 5000 जक। मौकाया फाइदा कयादिसँ। फुल बडी चेकअप थत्थें हे यानादिसँ। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, काठमाडौं। Telephone number 4163500, 4163700. थःगु नुगः म्हसीकादिसँ। स्वस्थ नुगःया निंतिं थ्व खँय् बिचाः यानादिसँ। बीएमआई, बडी मास इन्डेक्स, कम्मरया नाप, blood pressure, cholesterol, blood sugar, नुगःया गति, व्यायाम। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 निसें 6:30 तक। कन्सल्टेन्ट कार्डियोलोजिस्ट डाक्टर स्मृति शाक्य, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मेजुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया मेगु ब्वपाखे वने। थौंया मेगु ब्व खः उदाय् बुखँ। उदाय् बुखँया बारे धायेगु खःसा उदाय् बुखँ धइगु उदाय्‌त दुने जुयाच्वंगु गतिविधिया बारे धायेगु खः। उदाय्‌त दुने नं विभिन्न पुचलय् छु छु ज्याखँत जुयाच्वंगु दु, अले व पुचःत गथे यानाः न्ह्यःने वनाच्वंगु दु धकाः झी उदाय् बुखँपाखें सकसितं कनेगु खः। झासँ झी सहकर्मी मेजु प्रेम हिरा तुलाधरजुपाखें थौंया उदाय् बुखँ न्यने। सकसित ज्वजलपा। आः न्यनादिसँ उदाय् समाजया विशेष इनाप व उदाय् बुखँ। सामाजिक विधि व्यवहार सुधार यानाः सामाजिक आर्थिक सुधार याना यंकेमाःगु खँयात सकसिनं थुइकाः थुकथं छ्यला यंकेत उदाय् समाजया इनाप। भौमचायात ग्वय् छ्वयेबलय् उदाय् समाजया धारणा कथं अप्वलं निपाः किस्तिं बढे याना मते। भौमचा दुकाये धुंकाः ग्वय् साकेबलय् व जिलाजं दुचाय्‌केबलय् ध्यबा, बुके, खादा छुं कथंया सामान उपहार मबी। भौमचा कायेत लस्वः वनेबलय् झीगु उदाय् संस्कृति कथं दुचाय्‌केबलय् तिनि ससलय् न्हापालाक दुहां वनेगु चलन जूगुलिं विवाह याइम्ह मिजं लस्वः वनेगु चलन मयाये। म्ह्याय्‌मचायात ख्वाः स्वः वनेबलय् निपाः किस्तिं अप्वः बढे याना मते। भौमचा लिरालु वनेबलय् छेँजःपिं व पाजुखलःपिन्सं जक उपहार बीगु याये। गुर्जुपिन्सं थौंकन्हय् म्ह्याय्‌मचा पित बीबलय् मां बौया ल्हातय् म्ह्याय्‌मचाया ल्हातय् करुवां लःधाः हाय्‌काः कन्यादान धकाः पाठ ब्वना याकेगु याना वइच्वंगु दु। थ्व उदाय्‌तय्‌गु चलन मखु। उदाय्‌तय्‌गु चलन धइगु म्ह्याय्‌मचा पित बी न्ह्यः माजु जुया वःम्हस्यां म्ह्याय्‌मचा थन धुंकाः म्ह्याय्‌मचां थः मांया ल्हातय् ग्वय् बीकाः गुर्जुं पाठ ब्वनाः ल्हाः ग्वय् बीगु खः। थुकथं लःधाः हाय्‌काः कन्यादान मयासें थःगु हे न्हापांनिसेंया संस्कृति कथं मांयात ल्हाः ग्वय् काय्‌केगु चलन याये। थुकथं उदाय् समाजं न्ह्याका वइच्वंगु विधि व्यवहारतय्‌त सकसिनं नालाः उदाय् समाजयात ग्वाहालि यानादी धइगु दुनुगलंनिसें भलसा कया। आः उदाय् बुखँ। उदाय् समाज मिसा पुचलं कुमारी पुजा। उदाय् समाज मिसा पुचलं जीवित देवी देवपिं श्री कुमारी, श्री गणेश व श्री भैरव समक्ष कुमारी छेँ नेपाल संवत् 1146 थिंलाथ्व सप्तमी 2082 साल मंसिर 11 गते बिहिबारया न्हि पुजा यायेगु याःगु दु। उदाय् समाज मिसा पुचःया जःपिं व उदाय् समाजया जःपिं सहित मुनाः थुकथं पुजा यायेगु ज्या याःगु खः। जीवित देवी देवपिन्त उदाय् समाज मिसा पुचःया नायः कीर्ति तुलाधरं क्वतलं पुजा यानादीगु खः। थुकथं पुजा यायेगु झ्वलय् देव देवीपिन्त खेँ सगं तकं बीगु ज्या जूगु खः। ग्वसाःखलःपाखें देवी देवपिन्त कापः, न्ह्यवःसा, चकलेट, बिस्कुट, मिठाई लगायत देछायेगु ज्या याःगु दु। जीवित देव देवीपिन्त थीथी खलः पुचः व व्यक्तिगत रूपं कुमारी छेँ वयाः थुकथं आपालं पुजा याना वइच्वंगु दु। नेवाःतय्‌सं थःगु संस्कृतियात जीवन्तता बियातयेत नेवाःपनया थीथी कथं ज्याझ्वःत याना च्वनेमाःगु वाःचायेकाः हे थुकथंया कुमारी पुजा यायेगु ज्या न्ह्याका हइच्वंगु दु। उदाय् समाज मिसा पुचलं दँय्‌दसं थुकथंया कुमारी पुजा ज्या न्ह्याकाः उदाय् मिसापिन्त कुमारीप्रति भावभक्ति ब्वलंकाः नेवाः धर्मप्रति आकर्षित यायेगु ज्या नं याना वइच्वंगु दु। थःपिन्सं न्हापांनिसें मानय् याना वइच्वनाम्ह द्यः व थौं विश्वया हे हरेक नागरिकपिन्सं जीवित देवीया दर्शन याः वयाच्वंगु अवस्थाय् थुकथं स्वदेशीपिन्सं हे कुमारीया महत्वयात उजागर यायेगु ज्यां झीत हे गर्व यायेगु आधार सिर्जना जुयाच्वंगु दु। थुगु पुजाय् सहभागीपिन्सं श्री कुमारी, श्री गणेश व श्री भैरवपिनिगु दर्शन यायेगु ज्या यानाः थःत गर्व ताय्‌केगु ज्या नं जूगु खः। येँयाःया झ्वलय् स्वन्हु तक तःजिक श्री कुमारी, श्री गणेश व श्री भैरवयात रथय् बिज्याकाः थःने व क्वने रथ सालेगु ज्या याना वइच्वंगु दु। थुकथं जीवित देव देवीपिनिगु रथ सालेगु ज्याझ्वलय् यंलाथ्व चतुर्दशी, यंलाथ्व पुन्हि व यंलागाः चौथि नानिचायाः खुन्हु थुपिं स्वम्ह देव देवीपिनिगु रथ यात्रा यायेगु परम्परा दइच्वंगु दु। उदाय् परम्परा संरक्षण ग्वाहालि पुचःया ज्या। उदाय् परम्परा संरक्षण ग्वाहालि पुचःया जःपिन्सं इहिपाः याःगु छेँय् वनाः ग्वाहालि यायेगु ज्या नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व दशमी 2082 साल मंसिर 14 गते आइतबार नं याःगु दु। थुगु ज्या थौंया हिला वनाच्वंगु परिवेशय् उदाय्‌तय्‌त इहिपाः याइगु थाय् थःगु ग्वाहालि यायेगु नीति कथं ग्वाहालि यायेगु ज्या याःगु दु। थुकथं थुगु पुचःपाखें इहिपाःया झ्वलय् दल्लु निवासी ईश्वर काजी बनिया व बिनावती बनियाया म्ह्याय् मय्‌जु संयुक्ता बनियाया इहिपाःया इलय् याःगु दु। थुगु ज्याझ्वःया झ्वलय् उदाय् परम्परागत संरक्षण ग्वाहालि पुचःया कजि रेणु स्थापित, दुजःपिं रत्नकमल कंसाकार, सुनिला स्थापित, अञ्जना तुलाधर नाप यानागु भचा धंगु खँल्हाबल्हाया मुभी थन न्ह्यब्वयाच्वना। थुकथं थुगु पुचःया जःपिं मुनाः इहिपाःया झ्वलय् बिया छ्वयेबलय् माःगु थाय्‌भु, क्वतः, सगं, ब्व आदि तयार यानाः बीगु ज्या याःगु खः। थुकथंया ज्या यानाः छखे उदाय् परम्परा संरक्षण यायेगु ज्याय् तिबः जूवंगु दुसा मेखे इहिपाः याःगु छेँयात ज्याखँय् सहज जूवंगु दु। सामाजिक सुधारया ज्याखँ धइगु खालि खँय् जक सीमित मजुसे फिल्डय् हे क्वहां वयाः सुधारया ज्या न्ह्याका यंकल धाःसा हे जक क्वातुक सुथां लाके फइ धइगु खँयात प्राथमिकता बियाः थुकथंया ज्या याना हःगु खने दु। उदाय् परम्परागत संरक्षण ग्वाहालि पुचलय् रेणु स्थापित कजि, दुजःपिं रत्नकमल कंसाकार, सुनिला स्थापित, अञ्जना तुलाधर, सृजनी तुलाधर व उत्पला तुलाधरपिं जानाः ज्या न्ह्याकाच्वंगु दु। थुकथंया ग्वाहालि पुचःया आजु धइगु हे उदाय् समाजया सामाजिक विधि व्यवहारया नियमयात छ्यलेगु, उदाय् जातया संस्कृति, थःगु हे पहःयागु परम्परायात संरक्षण यानाः उदाय् युवा पुस्तायात हस्तान्तरण यायेगु अथवा लःल्हायेगु खः धकाः धाःगु दु। थुगु ज्याझ्वःया झ्वलय् उदाय् परम्परागत संरक्षण ग्वाहालि पुचःया कजि रेणु स्थापित, दुजःपिं रत्नकमल कंसाकार, सुनिला स्थापित, अञ्जना तुलाधर नाप उदाय् सःपाखें यानागु भचा धंगु खँल्हाबल्हाया झ्वलय् उदाय् समाजं विधि व्यवहार सुधार यानाः न्ह्याःवने माल धकाः धयाच्वंगु आपालं दये धुंकूसां तबि नं उकियात उदाय्‌तय्‌सं क्वातुक पालना मयाना हइच्वंगुलिं थुकथंया ज्या फिल्डय् हे वनाः याःगुलिं आः सुधार जुया वइ ला धइगु भलसा कयागु दु धकाः नं धयादीगु दु। धर्मोदय सभाया बुदिंया लसताय् विशेष पुजा। नेपाःया राष्ट्रिय बौद्ध संस्था तथा विश्व बौद्ध भ्रातृत्व संघया नेपाल क्षेत्रीय केन्द्र धर्मोदय सभा नीस्वंगु 81 दँ पूरा जूगु लसताय् यलया बालकुमारी स्थित धर्मोदय सभाया न्हूगु भवनय् विशेष पुजा यायेगु ज्या नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व दशमी 2082 साल मंसिर 14 गते आइतबार जूगु दु। थुगु विशेष पुजाय् भिक्षुगणपिं, लामा गुरुपिं व वज्राचार्य गुरुपिंसं पुजा आजा व पवित्र परित्राण पाठ याना बिज्याःगु खः। धर्मोदय सभा नेपाःया स्वंगुलिं यानयात छथाय् तयाः न्ह्याः वनाच्वंगु हुनिं थुगु पुजा आजाय् थेरवादपाखें धम्मशोभन भन्ते, धर्ममूर्ति भन्ते सहित यानाः 10 म्ह भन्तेपिं च्वनाः पवित्र परित्राण याना बिज्याःगु खः। अथे महायान गुरुपिंपाखें गजू पुजा यायेगु ज्या याना बिज्याःगु खःसा वज्रयान कथं वज्राचार्य गुरुजुपिंसं सप्तविधानोत्तर पुजा याना बिज्याःगु खः। वज्रयान पुजा कथं मूलाचार्य रूपय् समित विलास वज्राचार्य, उपाध्याय रूपय् अच्युतानन्द वज्राचार्य, उपाध्यायया रूपय् प्रसन्न रत्न वज्राचार्य, कर्माचार्यया रूपय् जितेन्द्र विलास वज्राचार्य व उत्तम काजी वज्राचार्यजुपिंसं पुजा याना बिज्याःगु खः। थुगु वज्रयान पुजाय् प्यम्ह गुरुमांजुपिंसं नं थःथःगु थासं पुजा आजाय् तिबः बिया बिज्याःगु खः। हिरण्यवर्ण महाविहारया राजभाइ वज्राचार्य व वय्‌कःया जहान लक्ष्मी वज्राचार्यजु सहितया परिवारजनपिंसं सिजलय् लुँ सियातःम्ह बुद्धया मूर्ति दान यानाः तयादीगु खः। थुकथं बुद्धया मूर्तियात पलिस्थापन यायेगु ज्या नं जूगु खः। थुकथं हे मार्बलयाम्ह बुद्धया मूर्ति ब्लू स्टार होटलया साहुनी रत्नदेवी तुलाधरजुं दान यानाः तयादीगु खः। थुगु पुजा आजाय् मूर्तिदातापिं सहित संस्थाया महासचिव सागरमान बज्राचार्य जुपिं जजमान जुयाः पुजा यानादीगु खः। न्हूगु छेँ दय्काः परम्परागत रूपं यायेमाःगु पुजा आजाया ज्या न्ह्याकागु खँ संस्थाया महासचिव सागरमान बज्राचार्य जुं धयादीगु दुसा नेपाःया लोकंह्वाःम्ह साहु पद्मज्योति कसाः जुं थुगु छेँ दय्केत 3 दँ न्ह्यः धर्मोदय सभायात थःगु छेँ दनेत जग्गा दान बियादीगु खःसा 2 दँ न्ह्यःनिसें छेँ दय्केगु ज्या जुयाः थौं थ्व अवस्थाय् तक थ्यंकेत ताःलाःगु दु। धर्मोदय सभाया न्हूगु छेँ दये धुंकाः आः बौद्ध धर्म विकास बांलाक जुयावनीगु आशा कयागु दु धकाः नं संस्थाया महासचिव सागरमान बज्राचार्य जुं सम्यक वाःपौयात कना बिज्याःगु दु। धर्मोदय सभा 2001 साल मंसिर 14 गते स्थापना जूगु खः। थुगु सभा न्हापां भारतय् च्वनाः ज्या न्ह्याकेगु याःगु खः। उदाय् समाजपाखें इन्दिरा धिमे मैंचा क्यने ज्या। उदाय् समाजया ग्वसालय् नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व नवमी 2082 साल मंसिर 13 गते शनिबार खुन्हु न्हिनसिया 2 ता इलय् रञ्जना सिनेप्लेक्स सिनेमा हलय् इन्दिरा धिमे मैंचा विशेष शोया रूपय् क्यनेगु ज्या जूगु दु। नेपाल भाषा व नेवाः संस्कृतियात ग्वाहालि यायेत थुगु नेवाः मौलिकतां जाःगु संकिपा क्यनेगु ज्या जूगु खः। उदाय् समाजया मू दुजः अमता कसाःया संयोजकत्वय् थुगु संकिपा क्यनेगु ज्या जूगु खः। थुगु संकिपा क्यने न्ह्यः बचाधंगु परिचयात्मक ज्याझ्वः नं जूगु खःसा उगु ज्याझ्वलय् उदाय् समाजया नायः डाक्टर रूपज्योति कसाःजुं संकिपाया निर्देशक सुरेन्द्र तुलाधर, मू निर्माता गोपालकृष्ण महर्जन लगायतपिन्सं खादागा न्यय्काः हनाबना तयेगु ज्या नं जूगु खः। नापं निर्माण पक्षय् नं थुगु संकिपा क्यनाः ग्वाहालि यानादीगुलिं गोपालकृष्ण महर्जनं समाजया नायः डाक्टर रूपज्योति कसाः व संकिपा क्यने ज्याया कजि अमता कसाःयात खादागा न्यय्काः कदर याःगु खः। उगु ज्याझ्वलय् उदाय् समाजया नायः डाक्टर रूपज्योति कसाःजुं नं थःगु बचाधंगु नुगः खँ तयादीगु खः। थुगु संकिपा क्यने न्ह्यः उदाय् म्ये नं हाय्केगु याःगु खः। नेवाः संकिपा इन्दिरा धिमे मैंचा थीथी हलय् क्यनेगु ज्या जुयावइच्वंगु दुसा थुगु संकिपायात कयाः स्वकुमिपिन्सं बांलाःगु संकिपा बने जुल धकाः तकं धायेगु ज्या याना हइच्वंगु दु। नेवाः समाजय् आपालं अन्धविश्वासया खँत दइच्वंगु व उकथंया अन्धविश्वासं यानाः मिसापिन्त आपालं ज्याखँय् पंगः जुयावइच्वंगु परिवेशयात कःघानाः थुगु संकिपा दय्कूगु ज्या जूगु खः। नेवाः समाजय् दइच्वंगु थीथी अन्धविश्वास मध्ये मिसापिन्सं प्याखं जक हुला च्वनेमाः, बाजं थाये मज्यू, नासःद्यः थी मज्यू धइगु सोचया हा न्हापालाक क्वथ्यंक कयाच्वंगु खः। थुगु संकिपा थुकथंया अन्धविश्वासया परम्परा विरुद्ध मिसापिन्सं सः ल्ह्वंगु संकिपा खः। ख्वपया तचपालय् बूम्ह व आः ख्वप नगरपालिका वडा नम्बर 5 निवासी इन्दिरा लाछिमस्यूया जीवनय् आधारित जुयाः थुगु संकिपा दय्कूगु खः। लाछिमस्यू थः 11 दँ दुबलय् नेवाः समुदायया मौलिक बाजंया रूपय् कयातःगु धिमे बाजं थायेगु सुरुवात याःगु खः। संकिपाया निर्देशक सुरेन्द्र तुलाधर खःसा मुख्य निर्माता गोपालकृष्ण महर्जन खः। थुगु तसकं बांलाःगु संकिपाय् समाजय् मिसापिनिगु भूमिका, साहस व ह्यूपाःया चिंया रूपय् अर्थपूर्ण जुइगु स्वकुमिपिन्सं ताय्कूगु दु। थुगु संकिपा छगू ऐतिहासिक उपलब्धिया रूपय् कयावने फइगु नं वाःचाय्कूगु दु। थुगु संकिपा 2 घौ व 5 गू मिनेटया दुसा थुकी प्रेम, दुःख, न्हिलासु, ख्वबि, संवेदना नं कःघानातःगु स्वकुमिपिन्सं खंकूगु दु। थुगु संकिपां स्वकुमिपिन्त सुरुनिसें अन्त्य तक आकर्षित यानातःगु दु। थुगु संकिपाय् लेखक व निर्देशक श्री सुरेन्द्र तुलाधरया उत्कृष्ट योगदान दुगु खने दु। ख्वपया साधारण युवतीया जीवन बाखनय् आधारित जुयाः दय्कूगु थुगु संगीत व नृत्य संस्कृतिया संरक्षण व न्हू पुस्तायात प्रेरित यायेगु सन्देश बियातःगु खने दु। थुगु संकिपाय् क्यनातःगु पारिवारिक भावना व परम्परा प्रतिया माया, ममता व सम्मान तसकं हे हृदयस्पर्शी जूगु खने दु। थुगु संकिपां नेपाःया म्हसीका क्यनेत नं ताःलाःगु खने दु। नापं छगू उत्कृष्ट कृति तकं जूवंगुलिं थुगु संकिपां नेपाःया सांस्कृतिक प्रतिनिधित्व यानातःगु दु। थौं उदाय् म्युजियमं यःमरि नखः हनीगु। यःमरि पुन्हिया लसताय् उदाय् म्युजियमया ग्वसालय् यःमरि नखः नापं मेमेगु नसा ज्वलंया स्टल असंया उदाय् छेँया प्राङ्गणय् तइगु जूगु दु। उगु यःमरि फेस्टिभलय् सकलसित ग्वसाः खलकं ब्वति कायेत इनाप नं याःगु दु। थौं नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व त्रयोदशी 2082 साल मंसिर 17 गते बुधबाःया दिनय् न्हिनसिया 1 ता ईनिसें उगु नखः सुरु जुइगु जूगु दु। थःगु संस्कृति सम्पदा म्हसीके धइगु भावना ज्वनाः न्ह्याकीगु थुकथंया ज्याझ्वलं झीगु संस्कृति गुकथं खः धइगु सीकेगु ह्वःताः चूलाइगु जूगु दु। नापं थः नेवाः जुयाः नेवाःपनयात कःघाना च्वनेमाः धकाः नं थुकथंया ज्याझ्वलं तिबः बीगु खने दु। नेवाःत नसात्वँसाया सवालय् विश्व प्रख्यात जुयाः वइच्वंगुयात मध्यनजर तयाः संस्कृतिया धनी जुयागु सार्थक यायेत नं थुकथंया ज्याझ्वः जूगु खनेदु। नेवाः संस्कृतिया थुवाः जुयाच्वनागु तकं सार्थक यायेत थुकथंया ज्याझ्वः जुयाच्वनेमाःगु खनेदु। सांगीत ख्यलय् थाना वइच्वंगु सितारया धुन। सांगीतिक ख्यलय् संगीतया थीथी माध्यमत दइच्वंगु दु, उकी मध्ये सितार नं छता खः। सितार नेपालय् नं थायेगु प्रचलन जुयाच्वंगु दु। नेपालय् वरिष्ठ सितार वादकया रूपय् तारावीर सिंह तुलाधरयात कायेगु याना वइच्वंगु दु। नापं अमृत हेरा तुलाधर व पद्म हेरा तुलाधरपिन्सं पद्मकन्या कलेजय् ला सितार हे स्यनीगु ज्या याना वइच्वंगु दु। थुकिया नापं काय्‌पिं सत्येन्द्र वीर सिंह तुलाधर व देवेन्द्र वीर सिंह तुलाधरपिन्सं नं सितार थाना वइच्वंगु दु। बाजा तारावीर सिंह तुलाधरया परिवारपिं सितारया गुरु कथं जुयाच्वंगु दु। वय्‌कःपिनि शिष्यपिं थौं नेपालय् आपालं दइच्वंगु दु। सितारया धुनयात आपाःसिनं यय्‌केगु ज्या याना वइच्वंगु दु। थ्व हे हुनिं थीथी ज्याझ्वलय् सितारया धुन थायेगु ज्या नं जुया वइच्वंगु दु। हालय् तिनि यल संग्रहालयया चुकय् डाक्टर ज्योति तुलाधरया सफू विमोचन यायेगु झ्वलय् कीर्ति बनियां सितार थानाः सकलयात मनोरञ्जन बियादीगु खः। वय्‌कलं अन करिब 18पु थीथी मेया बोलयात कःघानाः सितार थानादीगु खः। सितार छगू तारयुक्त वाद्य यन्त्रया रूपय् कायेगु याना वइच्वंगु दु। थुगु सितार विशेष यानाः भारतीय उपमहाद्वीपपाखें वःगु धकाः कायेगु याना वइच्वंगु दु। सितारयात हिन्दुस्तानी शास्त्रीय संगीतय् छ्यलाबुला याना वइच्वंगु दु। थुगु वाद्य यन्त्र विशेष यानाः 18गू शताब्दी आविष्कार जूगु कथं कायेगु यानातःगु दु। 19गू शताब्दी थ्यंबलय् ला भारतय् थुकियात वर्तमान रूपय् थ्यंगु कथं कयातःगु दु। 18गूगु शताब्दीया मुगल साम्राज्यया व्यक्तित्व खुसरौ खानयात आधुनिक अध्ययनं सितारया आविष्कारकया रूपय् म्हसीका वइच्वंगु दु। रविशंकरया ज्यापाखें विश्वन्यंक हे थुकिया प्रचलन जूगु खः धकाः धायेगु याना वइच्वंगु दु। थौं वयाः भारतीय उपमहाद्वीप न्यंक व्यापक रूपय् सितार छ्यलाबुला जुया वइच्वंगु दु। थिंलाथ्व पुन्हि खुन्हु हनीगु यःमरि पुन्हि। उदाय्‌तय्‌सं थःगु जीवनकालय् आपालं संस्कृति हनाः थः नेवाः जुयागु म्हसीका ब्वयेगु ज्या याना वइच्वंगु दु। नेवाः समुदाय दुने थीथी नखःचखलं थाय् कया वइच्वंगुलिइ मध्ये यःमरि पुन्हि नं छता खः। थुगु यःमरि पुन्हियात नं उदाय्‌तय्‌सं क्वातुक हनाः थःगु जातीय गर्व ताय्‌केगु ज्या याना वइच्वंगु दु। नेपाल संवत् कथं थिंलाथ्व पुन्हि अर्थात् मार्ग शुक्ल पुन्हिया दिंयात यःमरि पुन्हि धायेगु याना वइच्वंगु दु। थुगु दिनय् विशेष यानाः यःमरि दय्‌काः नयेगु प्रचलन दु। नापं मंकाः रूपं मुनाः यःमरि पुन्हिया म्ये हालाः यःमरि फ्वं वःपिन्त इनेगु नं चलन दु। नेपाः कृषि प्रधान देय् जूगुलिं न्हूगु वा छेँ दुहां वःगु खुसियाली हर्षपूर्वक थ्व नखः हनेगु याना वइच्वंगु दु। न्हूगु वापाखें प्राप्त जूगु जाकिं हे यःमरि दय्‌केगु व न्हूगु अन्न तइतःगु भकारी वा भण्डारय् यःमरि लगायत लक्ष्मी, गणेश, कुबेर, हासा, सुकुन्दा, तुफि ज्वनातःम्ह मनू, त्वाःदेवा, काउली आदिया मूर्ति दय्‌केगु प्रचलन नेवाः समाजय् दइच्वंगु दु। यःमरिया नापं ल्वहंचा मरि नं दय्‌काः पुजा यानाः छायेगु चलन दइच्वंगु दु। यःमरियात भकारी लगायत अन्नया भण्डारय् छात धाःसा धनसम्पत्ति व अन्नलाभ जुइगु जनविश्वास दइच्वंगु दु। थुकथं छानागु यःमरि प्यन्हु दय्‌काः प्रसादया रूपय् परिवारय् इनाः नयेगु नं चलन दु। नेवाःतय्‌सं थःगु संस्कृतियात माया ममता यानाः उकिया संरक्षण याना तयेमाःगु खँयात वाःचाय्‌काः यःमरिया म्ये हालाः यःमरि फ्वं वनेगु चलन नं दइच्वंगु दु। थुकथंया ज्याझ्वः थीथी खलः पुचःया जःपिं मुनाः उत्साहवर्धक रूपं, मंकाः रूपं म्ये हालाः चाःहिलेगु यायेगु याना वइच्वंगु दु। थुकथं मुना वःगु ध्यबा सामाजिक ज्याखँय् तकं छ्यलेगु यानाच्वंगु खनेदु। असंया थीथी सांस्कृतिक सम्पदाया उलेज्या। ऐतिहासिक त्वाःया रूपय् स्थापित जुया वइच्वंगु असं त्वाःया न्हाय् जुयाः धस्वानाच्वंगु 17गूगु शताब्दीया इटाचपा पुनर्निर्माण ज्या क्वचाय्‌काः नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व एकादशी 2082 साल मंसिर 15 गते सोमबाःया न्हि उलेज्या याःगु दु। असं तुलाधरतय्‌गु बसोबास जुया वइच्वंगु थुगु त्वालय् पलिस्था यानातःगु गनेद्यःया देगः, नारायणद्यःया देगः, उमा महेश्वरया देगः, दबुली व भोटाहिटी च्वंगु कलश, लुखा, इटाचपा मंकाः रूपं उलेज्या याःगु खः। येँ महानगरपालिका वडा 27 असनय् दइच्वंगु थुगु सम्पदां असंया महत्वयात हे च्वन्ह्याकेगु ज्या याना वइच्वंगु खः। पुनर्निर्माणया ज्या क्वचाय्‌काः हे थुगु सांस्कृतिक सम्पदाया उलेज्या याःगु खः। असंया थुगु ऐतिहासिकतां जाःगु सम्पदा येँ महानगरपालिकाया प्रवक्ता नवीन मानन्धर, सम्पदा तथा पर्यटन समितिया संयोजक आशामान संगत, वडा 27या नायः योगेश कुमार खड्गी व वातावरण समितिया कजि एवं वडा नम्बर 12या नायः बालकृष्ण महर्जनपिन्सं मंकाःकथं उलेज्या यानादीगु खः। प्राध्यापक प्रेम शान्ति व समाजसेवी मोती शान्तिपिसं 2गू लख लःल्हात। मिसा साहित्यकार मुना संस्थाया सल्लाहकारपिं प्राध्यापक प्रेम शान्ति तुलाधर, वय्‌कःया केहेँ मय्‌जु समाजसेवी मोती शान्ति शाक्यजुपिसं मां बाःया नामं मिसा साहित्यकार मुना संस्थायात 2गू लख तका दां अक्षय कोषया निंतिं संस्थाया नायः विमल प्रभा बज्राचार्ययात लःल्हानादीगु दु। वंगु नेपाल संवत् 1146 दँ थिंलाथ्व नवमी मंसिर 13 गते शनिबार खुन्हु मिसा साहित्यकार मुनाया न्हापांगु ख्वाःपाः पिथनेगु ज्याझ्वः सातोआकी स्मृति भवन कोपनद्वलय् जूगु इलय् थुकथं दां लःल्हानादीगु खः। उगु ज्याझ्वलय् भिन्तुना न्वचु बीगु झ्वलय् प्राध्यापक प्रेम शान्तिजुं च्वमिपिसं समालोचना क्षेत्रय् नं च्वसा न्ह्याकेमाःगु खँय् बः बियादीगु खः। उगु ज्याझ्वलय् संस्थाया न्वकू दिव्या ताम्राकारं लसकुस न्वचु तयादीगु खः। मिसा साहित्यकार मुना दँय् छकः दँमुँज्याया इलय् अक्षय कोषया दातापिं प्राध्यापक प्रेम शान्ति व समाजसेवी मोती शान्ति शाक्यया मां ज्ञान देवी व अबु मणिरत्न स्थापितया किपाय् स्वांमाः क्वखाय्‌काः सम्मान यायेगु खँ क्वःछिउगु दु। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मय्‌जु प्रेम हिरा तुलाधरजुयात। वय्‌कलं झी सकसित उदाय् बुखँ कनादिल। नाप नापं उदाय् बुखँ पुचःयात नं सुभाय् देछानाच्वना। वय्‌कःपिन्सं थ्व वाःयागु बुखँ मुनाः ग्वाहालि यानादीगुलिं, अथे हे थ्व बुखँ च्वयाः ग्वाहालि यानादीम्ह भाजु सुगत रत्न सिन्दुराकारजुयात नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। नाप नापं छिकपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् दु, जिगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादीगुलिं, अथे हे छिकपिन्त जिगु ज्याझ्वः गथे ताल नाप सल्लाह सुझाव छुं बी मन दुसा क्वय् कमेन्ट बक्सय् कमेन्ट यानादीत, या जितः डाइरेक्ट मेसेज यानादीत इनाप यासें, आः वयेत्यंगु यःमरि पुन्हिया सकल नेपाःमिपिन्त भिन्तुना देछासें, जि थौंया ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु बांलाःगु अय्‌लाः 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 धाःगु म्ये न्यंकाः थौंयात बाय्, सुभाय्। अय्‌लालु अम्म मय्‌जु, खालि गुसलि चा मखाना। अय्‌लालु अम्म मय्‌जु, खालि गुसलि चा मखाना। ताय्‌पि च्वया तक पिलक बया, ताय्‌पि च्वया तक पिलक बया, न्याकु न्याकु कया वन। ए न्याकु न्याकु कया वन। अय्‌लालु अम्म मय्‌जु, खालि गुसलि चा मखाना। तकागु मन्जुल। अन्ति ज्वनाव ममजु, अन्ति ज्वनाव ममजु। पिया च्वचु फे क्वचाल, पिया च्वचु फे क्वचाल। ए लालु व ममजु, खालिगु सलिंचा मखाना। नुगः दुने थौ बजिवाल, थ्वय् नं वयां ज्यां लात। नुगः दुने थौ बजिवाल, थ्वय् नं वयां ज्यां लात। जितः भंसा धाय्‌कातःम्ह, जितः भंसा धाय्‌कातःम्ह, व हे मिसा लात, व हे मिसा लात। ए लालु व ममय्‌जु, खालिगु सलिंचा मखाना। ए लालु व ममय्‌जु, खालिगु सलिंचा मखाना। ताय्‌तु च्वयातक पिलाक बया, ताय्‌तु च्वयातक पिलाक बया। न्याकु न्याकु कया हुना, ए न्याकु न्याकु कया हुना। ए लालु व ममय्‌जु, खालिगु सलिंचा मखाना।